Liya na moruku parakangu. Ola di buha, parak balek ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalangu. Bada dipa batarang iya na puline Mauri, mede kata habayang. Mauri ma aingu ta awang majaga, ma hai lapa manopa gia na ngaramu. Wali ati bam kadingi latna yayi dungu Mauri, kamu woki gama wai maringu, tadalu bama rangu iya na pulu limu iya pehaku. Pengu ngarane Yehu Karitu bama patomanya. Amingu. Ola di buha, na parenungkan da duta latna yayi walungu ta buku renungan Wasiat, na judulna liya na moruku parakangu. Tau kanaka na pulinai Mauri nama takatoma dalai duta latna yayi walungu ta kitab Keluaran, ta kawodu 16, ta dalaru 20, nama winang. Taka ainya nama dama rangu yai Muha. Tanauna bada dujakunya Muha lapang ka baru-baru. Nau napa angu mohung neka, yeka ba aingu kidulu da. Taka dina bani jai Muha lei duda. Oli dadi buha, na kedu dowi lali dangu yapa na tau nama tanauna ta moruku da duta latna yayi. Duta ta Indonesia, mera tauna ta panyaki. Maka angu dowi ne ya taka ainya nama taba duakana bana halak. Maka angu dowi ne ya taka ainya bana taba wikina. Padedu waina ge na ngara, winang bana tikia. Taka bata pangada waika nya ka ola di buha, na angu dowi atau na korupsi na pidang atu, mera naka bamu pamilanya na negara, mera yal naka bamu pamilaya na olum patau. Paruhak mika na ngoramu, paruhak mika na ngaramu. Oli dadi buha bolu daba mi. Gar kina di ainya na angu dowi, gar kina di ainya na korupsi. Mulaka bada ainya na raha puahuda, na malanga aija na pawone Mauri Allah. Latna nau, na palaku waida da tau Israel, ta marada ginangu bada linau. Kata boti nya kaduna ola di buha. Gaha manaina bada napata da, da jemeka bada habaya karaingu bada haganya na haduka nampa betang. Taka aija bada panewi bolu daba. Bada kangoroku nya lei Muha. Ba aija ka da mana yeka da puawa, dada malangu mawai majanau na ma aingu. Dada parakang mangu bada deki, taka hajorok deka bada pakabuanya na mana yeka na puawa. Ba yeka kaduna langa wina dika Muha. Mdeka ka deki parakangu. Duma na latna nau. Abi paraihi dingu, waingu woku atimu wina. Taka paringang deya bada deki. Paraihung deka bada deki. Pakijang deka nau bada deki bijalungu padang de. Tau naka na waihangu, dadi neka na kidul binu na kaladuku tapa angu nauna. Ola di buha, ata bijal kaka, kamu bamu kaku duma meha kanya kawimu kaka, dan dadi maka wai maring ola di buha. Dan na padumang maka ta muruku da. Oli dadi buha, tanau naka, tanau na yalaka lei duta, mede kata padamanya na pata moruku da patutungu, parakangu. Abi paka wiki dita, mera tauna tau maengu da. Parairai hungu bamu deki keka na duma olum patau. Bada ia keka na duma wikimu, maga wikimu. Dangu kata parakangu, ia ia dumu pamalangu ia, na moruku na ma ainya, na moruku na pona dei Mauri, na moruku na binu egi ati, na mawalungu lei Mauri Ala. Amin. Mede kata habayang. Ma pamalangu rehi gia na ngaramu o Mauri ma. Mulaka ia waigan bamboga ma kaloga bam rang ia na pulum. Nau namu patubu maduga me ta ati manyia ma hatau-hatau. Dang kampiaku bama maninya, bam pahalaki ia ta pata muruk manyia ma haing ladu haing ladu. Tadalu na ngarane Yehu Karitu bama kadingi le au. Amin. Toma nau tudu na paraga da duta latna yai oli adi buha, na amkikam like, subscribe, dang kam ariat oli ati da, oli pabuha nguda Mauri Yehu, na tulu ja YKB yeka duta bolu da bada.